Награждается урышвла, хӏбызшвала йыквнахӏыргитӏ Лиев Заур Азреталиевич. Аллахӏ дузыразхатӏ за организацию йахьчӏва амш ахъазла. Заур, Аллахӏ дузыразхатӏ. Заур. Служу Абазаште. Давай. Нет. Ари почётная грамота йыквнахӏыргитӏ Лагӏвыч Султан Шамиль йпа. Султанчик. Ну, абырхӏвгӏачква ужвыгьи хӏаздзыргӏвун, ужвыгьи зны. Аллахӏ дузыразхатӏ, молодец. Адынагӏвгьи хӏапшитӏта интернет апны. Ауи мачӏызтынгьи дузтынгьи йтауцӏауа абанпара, вот, ашӏаква рпны йнадзитӏта, швабыжта хӏуагӏахъа йгӏащтӏнахитӏ. Ауи хвыцызтынгьи дузтынгьи йучпауа йнадзитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, йчпа, угӏашӏамсын, Аллахӏ дузыразхатӏ, швабыжта бзи ухӏбитӏ ари ахъазла. Абари Чамба Нателла Мухӏаммад йпхӏа. Ужвыгьи уарад бхӏва, кстати, по-моему, сымгӏващузтын. Нателла, уарад? Всё, хӏаздзыргӏвуштӏ. Ари бара бхъазла. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йа Аллахӏ, азгӏвадара багъьа йугумырхан. Йа Аллахӏ, спсы зкъвырману хӏабаза уагӏахъа йалахӏауа, рхайыр хӏбауа, хӏайа хӏриквахыз хӏапхъа йгыла, хӏара рцӏыхъва хӏтагыла, рбзира, рхайыр, рпшдзара хӏбауа, йа Аллахӏ, спсы зкъвырману, нцӏра лашара нызцӏуаш амсылман хӏруайчӏвтӏ. Аллахӏ дразхатӏ. Нателла, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Ари йылхӏваз джьачӏвагӏгӏвымныс йауаштӏ, хӏапхъа йгылата абаза уагӏахъа йалхыз щарда мцӏуата, хвду зму, йчкӏвын бзидздзу, абарахь дгӏагылу Альбедына Умар, Кончев Умар Муратович йыхьыз йлачвагама, йахьчӏва йымшта ари ачкӏвын. Алыгажв Нателла йсгӏайыхӏвахуа, Умар, арат уызталачӏвугьи уасхӏвитӏ, уынцӏрадата, ушгвыбзыгъу апш угвыбзыгъата, щардала уахӏхъапата, уахӏхъагылата, ауагӏахъа йшабгаз бзи урбауа уалырхын, ауи бзи ушырбауа апшта ауаса йнаурдзауата, йа Аллахӏ, щардала хӏапхъа угылата, утгӏачвагьи умата, уангьи думата, рхайыр убауа зымгӏвагьи, йа Аллахӏ, адуней уыквымшвахуата ухӏзичпа. Аллахӏ дразхатӏ. Ари хӏаща йыхъазла, хӏуагӏа щардадзата йызчпадзаз, ну, зымгӏва, ну, йшпасхӏвара, рыхӏа щарда йызчпаз йсхӏварыпӏта сгьгӏващушым. Хӏуагӏа рыхъазла йызчпаз, хӏуарад, хӏкультура ахъазла Тльача Альберт Давлет йпа. Аллахӏ дизыразхатӏ, зымгӏва йчпаз хӏуагӏа рыхъазла йгьи йчпуш хӏйыквгвыгъитӏ. Ари ауи йыхъазла йахӏтитӏ. Тлячев Альберт. Альберт, ты наш самый дорогой адыгский брат, который у нас есть. Для меня и для всех абазин ты сделал столько, сколько не сделал никто. Спасибо тебе огромное. Аллахӏ дузыразхатӏ, Тхьэм уигъэпсэу. От души. Спасибо. Это тебе. Ну, я хочу пожелать вам всем процветания и всего самого наилучшего. Аллахӏ дразхатӏ, спасибо, Тхьэм уигъэпсэу. Упсэу. Вот абари йызхӏтуаш, анахьгьи йчӏван, йгьи йазцӏгӏун, ари уара дызхӏвауа дзачӏвыйа, йгьрымдыруазтӏ. Даже саргьи йгьсымдыруазтӏ. До того йсгвапхан, «Голубой огонёк» анаъаз, абаза «Голубой огонёк». Хужь Людмила Михайловна, Аллахӏ дбзыразхатӏ чвгьата, ну, айпш талант хӏамата йара вообще, ну, что, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Умар, саргьи снауайхӏвахра стахъыпӏ, Facebook снауайхӏвахтӏ, я хочу ещё раз тебя поздравить с днём рождения. Йа Аллахӏ, умурадква зымгӏва гӏаудахӏара, узгӏвадата. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Спасибо. Ну, Аминат, Напщ Аминат, даже, ну, даже уж сыздырам, ведущему, оперную певицу или на абаза, сыздырам. Ну, Тина Тернер, это даже хӏпны дгьгӏанахӏвум. Аминат Напщ, организатор, уарад зхӏвауа, ну, йгьсыздырам даже, Аминат. Ахъвмарраквагьи, абаза хъвмарраква ахабза йшаквнагауа апш йнапӏдаситӏта, Аллахӏ бзыразхатӏ, зымгӏва руагӏахъара апны йалабцӏауа акультура апны. Аллахӏ згӏвадара бымазтӏ, йаллахӏ, ужвыгьи бэнергия чвгьата щардапӏ, йаллахӏ, бэнергия, ну, йгьсыздырам, в 10 раз, урышвла йсхӏвапӏта, умноженная йбымата, хӏуагӏахъара апны йалабцӏауата Аллахӏ ауаса хӏымаразла. Аллахӏ бзыразхатӏ, йахьчӏвагьи бгӏахӏцхърагӏатӏ. Ари, ну, скромный подарок, скромное поздравление ба быхъазла. Аллахӏ бзыразхатӏ от души. Изтуаш Кобзон зымгӏва дыжвдыритӏ, да? Иосиф Кобзон. Москва йаъаз. Ну, дгьахвщам, ну, адуней хӏваджьтӏ. Ну, ничто не вечно под луной, и свято место не бывает. Абаза апны, абаза Кобзон — это Ачар Меремкулов. Ачар Меремкулов, вот Кобзон дйыкӏвыршан байихӏтӏ, йхӏватӏ, Ачар, уара вообще йаъазлузтын хӏвара дгьидырым, ауаса йхӏватӏ. Ачар, Аллахӏ дузыразхатӏ. Вот даже вот ара йухӏваз ажва пшдза, ажва хъагӏа, йаллахӏ, зымгӏва рпны йнардза. Аллахӏ дузыразхатӏ, са Аллахӏ сигвыргъьитӏ ауи апш чкӏвынчва йгӏахӏхьануа ухъазла. Абаза йажвата йхӏымапӏ, йанакӏвызлакӏгьи йырхӏвауа: Аллахӏ дузыразхатӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ рхӏва асхъан, зымгӏвадзугьи гӏарыквсхпӏта, абазаква рацкӏыс Аллахӏ йхьыла йнарху йгьаъамзапӏ. Ауи ара уажва бзи гӏабитӏта, узгӏвадахатӏ, ухъахьичвтӏ, угвы йтула хӏаудара, хвыцлагьи дулагьи уабга узгӏвада. Москва мачӏгьи днахӏхыртӏуаз асхъан, ауи апны шырдагӏваъан закрытый концерт Кобзон, Надежда Бабкина и некоторые представители Азии. И хӏаргьи Аллахӏ йбзирала глава республики Рашид Бориспиевич Темрезов, как коммуникабельный, профессиональный, знающий своё дело. Главой республики ама сищтин, зымгӏва бзита йхӏчпатӏ. Ари зджьара йгӏанымхауата хъардурата йазызбитӏ. Щарда хӏпырапӏ, щарда хӏгвы йтапӏ, щарда бзита йхӏчпахьатӏ, щардатагьи йхӏчпуштӏ. Аллахӏ швзыразы. Ари зымгӏва йахьчӏва хӏанайззаз, йшпархӏвауа, ну, растормошить йызчпаз, расшевелить йызчпаз ачкӏвын, абаза чкӏвын йакӏвпӏ. Гурам Шарматра Юра йпа. Гурамчик. Один из самых артистичных и самых, ну вот, Гурамчик, вот, уа вообще, уагӏа тшазыпахьымыз. Йгьи патриот, йгьи, ну, йшпасхӏвара, креативно, йгьи вот модно уже хӏваныс, йгьи ты вот в тренде уаъапӏ, Гурам. Просто щарда угьырдырам, а так ты один из самых талантливых зырхӏвауа ари йакӏвпӏ. Гурамчик, Аллахӏ згӏвадара уитатӏ, уаргьи уцриквугьи. Аллахӏ дузыразхатӏ йахьчӏва уахьгӏайыз ухъазла. Ну, ари Агачев Эльдар Мухарбиевич, ну, уже дгьаъам, ну, дома. А? Я ваш, хорошо. Напшат арыла. Эльдарчик, то ли да уара уашай хӏума, то ли спортсмен ума, бои без правил, то ли сыздыра, ну, режиссер ума абаза театр апны, ну, вот до того хӏуахъа талантливо, вот Эльдар удурма, Эдди Мерфи удурма. Вот фильм апны, девять ролей или сколько это, дхъвмар, уаргьи, ну, йхъвымцусын, ну, на, гьалахушев апны, это точно. Эльдарчик, Аллахӏ дузыразхатӏ, вообще, ачкӏвын апны йуыу, ухъазла ари. Цекъва, арыла угӏай. Вообще, на Турция, вот телемост анхӏаму, каждый второй Цекъвапӏ, каждый второй Цекъвапӏ. Цекъва, Цекъва, Цекъва. Ну, йшкӏыт зымгӏва, ёлки-палки. Асланбек, Аллахӏ дузыразхатӏ. Удына ара абаза фильм, ну, уже хӏазпшитӏ, цӏуата, ну, надеюсь, йгӏацӏцӏуаштӏ. Ауаъа роль закӏыта пшдзата ухъвмаран, ну, уталантливапӏ, йаллахӏ, згӏвадара уымазтӏ, бзира уымазтӏ, йаллахӏ. Щарда вот айпш гвыргъьара Аллахӏ хӏабайбаратӏ. Да. Да. Ари йухӏтитӏ. Да. Что? Аллахӏ дузыразхатӏ. Да, от души. Ари организация йызчпакваз, йгӏахӏцхърагӏакваз Ажьи Мурат Мухӏамад йпа.